Lai lah ado Da Gus dari pondok ka. Mintak buah naga Da Gus ciek, patang banyak buah naga nampak dek den. Lai lah ka dapek dek den mintak. Kok pilik lo, pilik-pilik den rambah den naga sado. Paliang pilik nyo ciek lo. Tu ang dari pondok. Hai, kan buah naga ko. Ang masak lah lai naga. Lah banyak ang den agiah pupuak mah. Kuah kong busuak lah bagende, ba. Kuih rancak-rancak buah naga den ni. Oh. Satandan se bara buah, ciek. Duo. Tigo, ampek. Wah, dibaliak dulu lah, salapan sado. Akai mudo asa. Oh, yo rancak ya. Eh, Da. Ha, tibo mah. Yo, labek buah naga Da mah. Ah, labek ndak labek dek ang, alhamdulillah lah. Tak ada encik ah. Ah, iduik mintak ka mintak samo pokok iduik tu. Tek den pak den kuah den upahan urang ka ladang. Den suruah marambah mambarasiahan ko mintak-mintak lah. Deh, ciek deh mintak buah naga Da. Ah, sakang lah kuah, sakang lah kuah, sakang lah kuah. Ciko bala Da ka nyakang ka? Nampak dek ang mudo baru, alun masak lai doh. Tu ba a lah bantuak naga ko nan masak? Nan masak merah. Ko lah masiak pun mah. Deh, tak itu nyo ko bungo dulu mah. Lapek dah ndak mintak Da ka? Ndak, ndak yang. Bialah yang kecil ni pilik. Alah nak busuak lah buah naga Da tu. Sumpah ang lai ndak do nan elok tu mah. Ah, capek ang masak deh, den imbau toke lu. Panek lah den mancaliak ang, istirahat den ciek lu. Ah, masak deh. Bantuak iko kan iduik kan sanang jadi petani sukses, Wak. Wah, santai-santai sini nan paralu iduik ko damai. Pai main ka tampek si Gus lu yo. Nyo lai tanam buah naga. Buah naga tu panen lai. Lai ka dapek mintak nyo ko lah. Ka dapek mintak den lambuik kecek. Oi, santai lah, Da Gus. Oi, Badar, dia dah, dia dah. Dia dah. Di ma ni? Sinan, den tadi pai ka kawan tadi. Tu? Ah, tu kamari, den pai main kamari. Buah naga lah rancak-rancak nampak dek den. Yo tu, rancak-rancak buah naga den, ah, tujuan jo mukasuik ang a sabana? Ka dapek mintak agak ciek lah. Oh, samo urang istilah ni, iduik ang tu. Jan bitu-bitu juo mintak. Mintak aja mau dia itu ya. Iyo, kalau batua bakawan namo kemintaan nah. Buah naga saluas ko ha. Alun masak naga den lai, Dar. Yo, kalau masak den agiah ang kasadoe. Di ma tu? Yo, den agiah. Iko kan ado karek-karek juo ang ko, den agiah ka ang juo se. Ini kau otak dia meren terang-terang lah aku. Eh, dak dek den mah kan otak Da. Eh, lah dapek kaba? Aduh. Mak Puno. Mangapo Puno? Sajak nyo pindah rumah kini mah nah. Ah, bini urang sabalah rumah tu lah hamil ya. Lah hamil? Yo. Lah ndak laki mapon dah. Lakinyo dah laki urang sabalah rumah tu. Eh, ndak tantu dek den nah, pokok sajak Mak Puno tingga situ. Oh, sajak Mak Puno tingga situ nyo bini tu hamil. Yo. Mana-mana panas lah, Gus. Indak picayo den nah. Eh, Mak Puno tu elok nah, rajin ka sumbayang. Nyo acok lo nolong den kai. Indak den, ndak tantu dek den nah, kok itu tu ndak jaleh dek den nah. Lai ndak rancak urang sabalah tu. Eh, iyo rancak, pak den putiah, tinggi, barasiah. Woi, mantap mah, Gus. Kamek badantang. Deh, rancak lai. Mangkanyo kanai ati Mak Puno dek nyo. Mak Puno dia kayak itu nah. Mak Puno sumbayang lai, tapi parangai baitu. Antah ba a lah, ndak tantu dek den parangai urang kini, deh paniang lah kapalo den caliak deh. Ah, kini Mak Puno tu di ma kini? Tantu dek den doh. 2 bulan tingga situ nyo, alah hamil bini urang. Ih, capek lai. Tantu dek den nah. Oh, hebat Mak Puno nah. Buruak mah kampuang dek nyo, kalau bitu parangai Mak Puno nah. Banyak ka buruak dek 40 buah rumah, ah. Kalau apo tu nah, tapi antah ndak lah ngarati den bana masalahnyo doh. Ah, yo lalu den caliak talu. Iyo, Mak Puno tu berita nak. Lah. Kecek lah nyo pado buruak dalam kampuang awak ni ya. Yo, ka den cari-cari Mak Puno tu ko lah. Ka lah, Gus. Ayo kulah kamari, raso-rasonyo yo kamari ladang si Agus tu mah. Lah 2 bulan labiah ndak doh. Ma kolah nyo paja tu. Den lah pernah nyo bao ka ladangnyo ko dulu ah. Yo nampuah jambatan iko. Yo kolah lai ado nyo. Danga ulah rompak-rompak mah. Mak. Oh. Yo mamil bini urang, Mak. Mamil bini urang ba a ang, aden mancari si Agus lah 2 bulan nyo ndak do muncul-muncul. Kama kolah nyo? Ndak, kecek si Agus lah 2 bulan urang tingga tu. Amil bini urang tu dek Mak. Bini urang tu amil tu lakinyo. Ah, dah lawat terus si Gus lah. Ah, si Agus ko adu domba suang pitanah ado ka inyo. Lah 2 bulan ndak tampil di kadai rami. Ah. Di daran sini nama dem batindak mangga karambi ilmu eh lega. Awak ibo nasibnyo, dari ujuang nagari ka pangka nagari pai baladang. Lubang tu panah aia lah dibuek tu. Ari tak ujan-ujan dah. Balah sabana nagari. Indak lah kanai kutuak ko lah kan. Mudah-mudahan ujan lari sudah ko. Ah, aku tikus, Mak, ah. Ah, manga, tanah panjang. Udih, udih. Adai, ampun, Mak. Ampun, Mak. Ampun, Mak. Ampun, Mak. Alah, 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 ampun, Mak. Kalua lu, kalua. Kalua. Wah. Itu tadi, Mak. Ah, udah manga sadar, deh, Mak. Sadarnya dah. Manga deh, Mak. Bulan den, den cari yang ado, ka den imbau karajo. Ang kianat den. Kianat manga deh, Mak. Ang kecek padusi amil dek den. Dak ado den ngecek amil dak, Mak, dah. Badar manyabuik ah. Eh, naik tadi ngecek tadi. Duo bulan urang tu tingga, amil bini urang tu kali. Iyo. Itu cek-cek tadi, Mak. Sajak Mak tingga situ bininyo amil, pi amil dek lakinyo, ndak dek Amak doh, Mak. Mak salah paham. Si Badar nah salah laporan nah. Ndak, yo, wak ngecek ka inyo dah, wak ngecek ka awak tadi. Amak tu salah paham nah, Mak. Yo laporan dari si Badar den tarimo. Iyo. Ado mancari ang. Iyo, tadi ka si Gus kecek baitu ka awak tadi. Ah, duo bulan urang tingga tu, bini tu lah hamil tu ah. Itulah laporan tadanga tadi. Ah, sabananyo itulah laporan tu ndak tapek, ah, padonyo itu penghinaan, pencemarkan namo buruak. Ndak pente, ndak ado deh mah itu doh mah, Amak salah paham. Amak tingga di situ tu mah lah duo bulan. Cuman nan padusi ko amil dek lakinyo, ndak dek Amak doh, pi sajak Amak tingga situ nyo amil itu ah. Ah, si Badar nan salah nah. Ang jan sampai-sampai ngecek sembarang, Sandar. Nah, Tapi, ah, gitulah. Tapi ang ngecek baitu tadi mah. Ang tu ndak ngarati, salah tarimo dah. Ah, tu ah, Dar, ah. Lah duo bulan den taragak den nyo yang. Den cari nyo. Kama den cari, den batanyo den sapanjang jalan. Ah, dulu pernah nyo bao malam taraso-raso den manutih batuang. Ah, co itu ka elok awak ka inyo. Anyo kianat panjang kan, banyak ka den tenju lah. Iyo lah ndak mati den, den puruang lah lubang. Amak main-main tangan, so Amak ko den kaduang, umpak Amak ka tu polisi, nyo bao Amak dek polisi ni, Mak. Kalau jo polisi, nan Amak badakek jo polisi, dakek rumah Mak san polisi tigo nah. Hansip surang. Satpam duo. Ndak tolok-tolok dek itu doh Mak, Dar. Ang jan sampai-sampai kecek nak tantu jo, Dar. Iyo, piang. Lai jaleh dang dah. Den lai nak, lai dakek ka inyo. Den ingin inyo tanang daknyo. Den bao nyo, den cari nyo, duo bulan den mancari nyo. Dak basobok-sobok. Ado dulu kolannyo, alah dituruk lon. Ah, ndak lado sinan lai dah. Ah, kini pindah kamari ah. Ah, ang salah, salah panapek, ba caronyo diang. Ibo, colah Mak manyalan awak ka rumah, Mak. Si Gus ko, Mak, ang ngecek ka awak baitu tu. Iyo informasinyo, ah, keceknyo, nyo jo lakinyo amil. Nyo si Gus kan ngecek udah tu lah, Mak. Duo bulan lah, Mak, tengah cewek tingga situ lah. Hamil. Ai, culah, cu, cu, danga lah keterangan dek Mak dah. Iko urang di rumah petak tampek Mak baru rumah, yo, itu lakinyo. Cuma Mak sabalah tu. Iyo. Ah, jadi nyo amil dek laki, ndak dek Amak amil lah, cuma sajak Mak tingga situ nyo amil itu, ndak dek laki. Ang dek salah ngarati, nah, Dar, salah sambuang, Dar. Tu deh nan kanai tangan ka panjang sajo Mak Pono dek ang nan ka iko. Amak lanteh nah, angak mah, angan Mak ka deh mah, nampak badan ni ketek ya. Ndak lanteh angan deh kecek doh, ah, tu kok aja dijago muluk, muluk kamu harimau kamu, ah, tu hati-hati. Den san tapi disaganin urang. Jadi nyo tuon urang salangkah. Ah, ko penghinaan tibo bana, Dar. Iyo, awak tu ndak narimo, nah, tu ndak narimo si Badar tu nyo imbau ka den. Merusak kampuang namo mah. Iyo, merusak kampuang. Iko serius lah ngecek. Ang manga sabana, Dar? Ang dari tadi ni perhatian ang heboh-heboh tu manga? Manga ko, iko urang ko ha. Doa, doa, doa. Lah tahu pasal tanya lagi. Tadi ni duduk situ ni perhatian heboh. Tanyo ka inyo. Tanyo ka inyo. Masuk tu lubang baliak gua. Tanyo ka inyo tu. Manga, manga. Ada madok. Manga gua, manga. Wah. Ha, nyo kecek ni si Badar, Mak Pono, sajak tingga di rumah petak tu ka Mak Pono mah. Nyo sajak rumah tampek baru tu, alah amil lah bini urang je. Atu nyo kecek ka Mak Pono, ah, Mak Pono deh, lah nyo tuduah. Alah nyo tangan deh Mak Pono. Yo amil bini urang deh, Mak. Namo bini urang, sarang bini di sana tigo. Kana bini urang den. Dek dakek rumah den. Atu buka amil urang tu dari si Gus saja, si Gus. Ah, mungkin si Gus ko mangecek, mungkin kok ado lo nyo kenal di sinan di urang, ah, tu kok tadanga urang ko amil di lakinyo, yo disambuk di si Gus. Ah, itu diang masalah sampaian ka den. Ah, kan yo salah tu, Dar, ah. Ang salah sampen. Eh, ba kok den nan salah, kok si Gus nan salah, awak nan salah. Awak narimo dari saran dari inyo, kato-kato dari inyo. Gara-gara ang, Dar.